Tiet's mom, and I was like, "Okay, you have our canopy. We're gonna need it back." Yeah, I have one. This time I have one fucking like 20 feet long. 20 feet? Yeah. Hello, hello. Ih hnoi. Yeah. Taux jiex nyei. One small one like that. Gorngv dorh norm aqv naaic. Huh? Mv gorngv dorh norm, eix nyei. Yeah, dorh nyei. Dorh norm mingh. Oc. Meih nyei nor da'ndiev biauv nyei saah? Oc. Zoux mengh baeqc, yie gorngv eix nyei yiem naaiv fai nyei aac. Laaix gorngv yiem naaiv nor mv zuqc. Kenny's still working. Oh. Off at 10, huh, then? Yeah, and off at 10. Oh. Yeah, two tent. Mv bun meih die niaa. Huh? He's coming. Gaengh taux. Yeah, just sit down, yeah. He's coming right now. Norm siex taux zanc daaih duqv niouv aac? Maybe, probably 2 years. Next year? Next year, probably 2 years. It's the engine. I need new engine. Oh. Yeah. What's this? The Miata? Oh, oh. In the green seal one. Oh. Yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Yeah, I'm a Johnny, right? Yeah. Good memory. Wuov hnoi la'gorngv, oh, yeah, la'gorngv ninh sie dingh nyei gu'nyuoz janx daaih zorqv ganh nimc nzengc nor gorngv. Ninh nyei daix diev hnamv nzengc. Oc, fai janx nimc nzengc liuz janx ninh tor daaih an jienv naaic fei nor, zoux hnangv. Yeah, collection. One two-seater too. Change engine oc, mingh maaiz norm, mingh maaiz norm wuov jaax Japan wuov daaih, Gobo wuov maaih jaax daaih oc. I know you still buy new soft tops, Jim, and all of a sudden my engine messed Oc, muoz-doic, muoz-doic, daaih caux yie mbuo mingh zorqv nyaanh loh. Caux yie mbuo mingh zorqv nyaanh nyei mv maengx. Nyaanh, huaav nyaanh lamz wuov. Nyaanh lamz, nyaanh lamz wuov. Huaav wuov nyaanh lamz, mbuo mangc gaax nyaanh lamz. Duqv naaiv oc. Mbuo maaih biauv maaih dorngx yiem maah, laaix norm, maaih norm biauv tengx duqv mbuo, se daaih haih duqv yiem biauv. Maaih siang-lotv niouv laaix norm dorngx. Mbuo mingh zoux gong yiem naaiv se daaih duqv maaih siang-lotv. Maaiz duqv siang-biauv, maaiz duqv siang-lotv niouv. Koh saeng zornc nyaanh maaiz duqv auv yaac laaix norm biauv, naaiv norm biauv, nyaanh biauv oc. Nyaanh biauv. Naaiv heuc Mbu'mba'ong, Thunder Valley Casino, dongh norm biauv naaiv oc, muoz-doic aac. Mingh ndongc haaix go yaac daaih hnamv jienv norm biauv, mingh lorz gong zoux se duqv nyaanh nor oc, mv zeiz norm mbuo mv duqv nyaanh nor aqv. Fam-bu guai hnangv, haih sou haih nzaangc hnangv, mv zuqc nzauh. Nyaanh aac, nzauh mv maaih qaqv hnangv. Nyaanh nzengc mv nzauh haic, nzauh qaqv nzengc hnangv oc, muoz-doic aac. Qaqv nzengc liuz nor gengh mv haih duqv nyaanh oc. Deix naaiv se siang-biauv siang-dorngx nzengc aqv. Norm ndoqc horngz naaiv, jueiv mv haih mangc liuz maaiz daaih nor. Naaiv siang naaiv hnangv yietc norm mbaamh nor zuqc nor. Oc. Mv horc, zorqv ganh norm dorngx gomv jienv. Jueiv mv haih maaiz biauv gaengh longc. Gapv buo yieh nor ninh zuqc aengx sell aqv, norm biauv naaiv sell mingh maaiz siang. Yie nor yie mv oix. Muoz-doic, muoz-doic, yie mbuo mingh buonv songx mingh jiex lomc, mingh dorh songx mingh buonv mbaeqc, mingh seix mangc gaax. Caux jienv mbuo mingh oc. Hitv deix mangc gaax yie mbuo ziux bun mbuo mangc. Mingh faaux jiex mountain mv bei njiec haaix ndau, out country. Highway 56, Highway 65, dongh 56 ga'naaiv. Hello, zaangc naaiv yie mbuo mingh se yie mbuo, yie caux wuov sai Tony wuov, ndiev faaux mingh gapv jienv jiex nyei dorngx naaiv sux wuov. Liuz ninh mbuo dorh yie mbuo mingh buonv songx, mingh buonv mbaeqc oc. Yie maaiz duqv baengx 30-06 daaih mv gaengh duqv mingh seix mbaeqc, duqv ziangx mv ziangx hiuv nor, yie mbuo faaux jiex mingh gapv jienv nyei dorngx naaiv sux. Caux jienv wuov sai nyei dorn dorh jienv yie mbuo mingh yiem ninh mbuo naaic biauv aengx mingh naaic maaih 1 mong oc. 1 mong cingx daaih taux jiex lomc. Is that your next gun? Secret rifle? I mean, it's in the same factory, all the exact same processes for those barrels. Hello, siou hnamv mungh hlen daaih loh, auv gorngv juiv loh, mbuo muoz-doic mangc gaax. Mv maaih laangz loh, maaih norm, maaih laangz nyei loh, yangh oc. Maaih norm city yaac mv gaengh hiuv loh naaiv. O dingc. Hello, mbuo muoz-doic mangc yie buonv naaic songx oc, mangc gaax, fatv haic aqv. Naaic go sung mingh yie mbuo buonv naaic 300 lengh yotv nor yaac mv haih duqv mingh mangc aqv. Ninh mbuo longc naaic phone yie mbuo ziux daaih hnangv nor, mbuo mangc gaax oc. Fatv ndongc haaix oc, geh nor. Siqv, mbuo mangc gaax, wet light, taux bun dangh siqv wet light yiem naaiv, muoz-doic aac, mbuo mangc gaax, mbuo yiem naaiv, maaih jienv ndiangx-doic nyei, maaih jienv ndiangx-doic nyei. Mbuo tengx yie mbuo mangc gaax, ndongc naaic buonv duqv nyanc nyei fai mv zuqc oc, buonv njaih nor. Ih hnoi za'dauh wuov seng, buonv norm baeqc mv jiex. Ok, maaih, meih buonv, dauh meih buonv duqv lorqc. Alright, you're gonna have to shoot this one. Ok. What? I shoot that. Okay. Okay, let me lower it. Buonv dingc aqv. I know you gotta stay a little bit closer. Njiec mbiauz njiec ga'ndiev. Njiec mbiauz njiec ga'ndiev. Put it down if you want. Ih hnoi za'dauh wuov seng, buonv norm baeqc mv jiex. Ok, maaih, meih buonv, dauh meih buonv duqv lorqc. Alright, you're gonna have to shoot this one. Ok. What? I shoot that. Okay. Okay, let me lower it. Buonv dingc aqv. I know you gotta stay a little bit closer. Njiec mbiauz njiec ga'ndiev. Ready? Put it down if you want. Njiec mbiauz njiec ga'ndiev. Ready? Put it down if you want. Buonv norm baeqc mv jiex. Ok, maaih, meih buonv, dauh meih buonv duqv lorqc. Alright, you're gonna have to shoot this one. Ok. What? I shoot that. Okay. Okay, let me lower it. Buonv dingc aqv. I know you gotta stay a little bit closer.